Hi oma chang cha sung ting a hi lut pek ro, mission choir in la nei phut sik yo. Taing khat, akung khat hin sak le, program hi an phut bat sik a chang zara, lungset taka vang a kom sik. Kazana, mipui ni mit ka thime ri, ken tuninga, niroi ai phut hen sia Pathen neng hai darong. Dari. Lungsiat le, maritna ka siptrak, inthlengtik ka nei mak angaya ka ringtrak kan Rongpu le kan Pa kan Pathen. Kan manpak che na lungsiatna zara, tuning kani ka hoi, kani ka trak. KR pumpui hi seng hi, na pek unga, hiva voi ruk tluk na Triennial Conference, kan tong hmang le introya, tuning kani lunpui. Pha hi kan tong hmang sik a chang a, Pa. Miring kainin, roi hai hi kan taman tluk ke. Nang zauna a chang mak a a chang in chu, hai te pui ka tluk tor sik a chang mak zara, na sok na sa kainin kan taman tluk zo hiva roi hai hi. Na zauna man chang pek ro. Hanuk chu kan taman tluk tron zo hai rakip hi na khut a kan ta pek sut chale introya, kan phut an phut a, kanin hmang cha na rakip a, nangin an tang pui ra tia, kanin phut sik ting. Mipui ka hlenga na sok na sa kein ka der ka zong na hi rengin hi ka tluk mak. Jisu Krista ram hi ka der se lungsiat ran hang pek ro. Amen. Aya la pa a chin a chang in um, minen in khan in hi lim, a chai nung pa hi kan tei der ke. Khawa kha chu, Makokching ruk chang lo a, kong ring sung ruk chang lo a. Manipur sunga harna a lei ka so hmai kai pe hi Makokching ke. Hawa kha Alexo Haitholung an ti ke. Makokching ching, hiwa kan khu hi chang mak, khu ma ro, hina ni en na ching an chai na so. Kara phu ka phei a la ka se lo mai ke. Khawi ka Makokching khu a le ta na phut bi, kha kan khu pui a le kom ke, khana kan harna a le ka so ke. Khawa kha so a yung to pe min pa kom se. A le man cha sa ko no. Mipuin ka tha ne en re, video camera a changa he chan ka tha nam re. Hiwa hi Makokching khu ma ro ke. Kai ke. A le man sang ro no. A sa re, in ka i ta mo ru ba. Hiwa hi, hiwa so kan tei to na yar pen hi chu, harna bung, harna ching an ti hi. Ni si a chang in chu, ni ki a ka se hei ke. Ka tar ka wai hai, khawa an se nu a chang nu ching ke tor lo hai a, a ka pa tor mak mihing hi a ka om hai ke, hiwa harna bung, harna ching hi. Taksa ka dam mak hai, a ka na hai, an wa se a darna an wa nei in chu, dam nung a ka dam a kom hai ke. Paya na Makokching khuin, hiwa harna bung harna ching hi, hlam hi mathung yo ri, hlam hi sem yo ri, kha a chang chu ka tar ka wai hai nung gari a wak se wak thei hai, darna an wa nei thei hai, tia hiwa hi so kan tei tro ke. Ayar chu, hiwa hina Makokching hiwa than hi ke, hiwa than nai punin hlam hin man sia, hina hi, hina puin a phei a, a ka se me a. Hina ching hin hiwa, hina in a kom hi, hiwa hma church ma ro. Hiwen hin harna hi a lei ka so ke. Hiwa harna a lei ka so hi kani in hei ting wai kon an hai mak ma. Church a khan mei khu ei ka su a. Khana lei ka cho hai khan ni church mei ka kan lo an ti ka tan hei a, khawa church su khan wa ka lut le an bik bik a khan harna kha an ta chan ei ka chang hai ke. Kha lai kha in la kha mi ka tlom ta lei kom hei. In la som, som ni le pha mak hei. Som ka phur hei a lei kom hei ke. Khan harna am. Hiwa in an sak na hi. Hiwen tak hin church mun in khat ke. Aya hiwai hin darna kan nei hi area a chang a Makok a kong ka tai a hiwai hi. Kan ni da hiwai ching ke ru darna kan ta man nei ke. Ayar atun chu hlam hi man tun yo ri, hlam hi man thung yo me san na, harna ching harna bung tai hin in khat sak yo ri. Khana apang khan gari park in khat um sem ri. Khana cham in han na sik a guest house nung khat sem ri. Hanu cha electric nu mathung ri, light nu mathung ri. Hina hlam ka sir rakip hi nu light hi mathung me sanna. Hiwa harna ching, harna bung hin in khat sak yo me sanna. Guest house nu sak ri tia hiwa hi a khu ka ro hei le, biru mi hei le, bing ta to na an nei a hiwa hi. Tuna in phu hi chu hlam mat sen yo ri tia mipui hei nga so hiwa kan tei tro ke. Hiwa hlam sem sik hi mipui in se le so ba an thu pui ran ti chang mak. A biru, biru ba khong church rakip in hiwa hlam sem na sik hin darna an nei pi ru. Darna an thu pui ru. Hiwa la bi in rang a kan chai thei na sik a, nangni biru a chang a, tu biru a chang a khawa darna ching a khan gari a tung chu nangni nu darna kha a mi rakip in ni nei thei sik tia. Hiwa ya khope na so, en tro ke. Aya ka lungset tak a hiwa hlam sem na sik hin biru rakip in tu nan phut nan biru nan se pha le darna khan a me yau pi ru tia hiwa so kan tei tro ke. Him san nim ka chang se in pa kon ni khun ka ben de. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello, check. Hello. Amain kai pe na Pathen ka man pak. Ai ni truk na ka za cham pui hei mi rakip nan kheng a sun ka hoi. Na trong kha na na zom mak a chang in chu, tun ma zom si. Na trong vang ha na sak mak chang chu tun ma sak si ka chang yara. Ka za cham pui, ka choi man sang hum, khana kom ka chang yara nung Pathen ka man pak, hiwa sik a Pathen ka man pak ching ka nai sak nung.